Laolo jang olening masi kharmin lawi phaiboba, boni sgang thawa khrip khebo juthai thithaladu. Sainsi khali masi hagra ha masi misi dongbane, buphang khlaha thuhi aram khlaihi dongba mune. Obaha mujo bsa khlai masi phaihi bo misi khe waikhane. Waibala bo misi bo smaokhane, smao dada nubala mujo bsa yaba bo khe waikhane. Waibala gabang ning thamsi baigo thidu, thamsi baigo dada bo mujo khe thikhane. Sala ning bsa ang khe waiba, hagrani raja khe waiba, nan waiba nangba. Dini de ning khe thek khlainang, ani yaga jang ning, ning khe gathai khlama. Ode mujo thipkhane, ei jadu, misi raja. Ning ang khe mainjaodu thikhade ning na khlaima khlaila. Jada, khaikhane. Ole thibala mujoni yahon rikphakhane, misibo. Khaihi, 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 khaihi gajaingma thangkha thidu. Ode jang mujo songthaokhane. Mujo songthaobala misi minikhane. Bra khaima kho. Dini de ning khe ang kan gathai khlama, ani yaga jang ning. Ang khe nan waiba. Ode mujo thipkhane. Hai, misi raja. Ho, bo jang nuhakha, nai asang. Ning khe gaothaimani sigari buthu phaidu. Obanse ang ning khe era labuba, gajaingma. Ning khe ang waiya thikhala ningla thamsi baigo yamu, thamsi baigo ya thikhala ang jang bosi phaiphayamu, phaiphaya thikhala ningla gaothai jaolamamu. Ole thikhane. Yahon ha misi naihabala phaibo phaibane gibi jangni, misi khe gaothaimani. Ode misi thikhane mujo khe. Hai, mujo. Ning giri thikhade ang dini habsao giri khamu. Ningse ang khe basaiba. Dini ni phrang, ebo habsaoni ani lugu gibi yaba ning. Ning asa khali naba problem jadu thikhade ang khe lungha. Thilangkhane. Mujo bo thanglakha thidu, jani noha. Ode sainsi khali misi phaikhane, mujoni noha. Hoi mujo, hoi mujo, thidada lungkhane. Mujo bo hakhora dongba thidu, hakhorni phrang baigokhane. Na jaba misi raja thikhane. Tha dinda daobai langnang. Misi ole thikhane. Thangkhane bo sigini bo. Thangbala lamaha alu gronkha thidu. Alu gronbala mujola khinlakha. Khinbani misini yega gongbri gejer ha habi, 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 habi thanglakhane. Ode alu baolabukhane. Dini de bo mujo de pakka gathai jaoma misi jang. Ode bo khe ang mainjilama. Baodada misini yahon, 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 yahon rikphakhane. Ode kesa thangkha, sisa bo si khe nubukhane. Sisa baolabukhane. Mujo khe alu jima, alu khe ang waithai jima. Oli baodada, sisa bo yahon rikbukhane. Aro lening kesa thanghi, oli ning mosrong bo si khe nubukhane. Sgang sgang misi thangdu, gejer ha mujo thangdu, yahon yahon alu thangdu. Ar yahona sisa thangdu. Mujo khe alu jima, alu khe sisa waithema, sisa khe ang maijima. Baodada, yahon, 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 yahon thangphabukhane. Oli ning, lama gejer haning kerai gronbukha thidu, kerai baolabukhane. Alu khe sisa waithema, sisa khe mosrong waithema. Mosrong khe ang waithema, ji halangma, aram jang jilama, baodada, yahon rikbukhane. Kesa thangdada oli ning, miyong bo si khe nubukhane. Misini yahon, yahon, yahon thangdu lao dinla. Na jakha. Naba mel khamnaidu, baodada miyong bo thangphabukhane yahon, yahon. Miyong yahon, yahon thangbala hagrani bili mi dongba khrip bo yahon, yahon thangphakha thidu. Ode mujo jang misi lenggukhane. Lenggubaha, misi naiphin habala hagrani dongba si mise yahona khamdada dongni. Misi singkhane, na jaba khoni sila dinla. Na jabani phaiphaba. Naji khusi nangba, naji karan jang phaiba thikhane. Ode busi thilakhane, alu thilakhane, ang de ko mujo khe mainji nangthi baodada phaiba. Sisabo thilabkhane, ko mujo khe alu waima, alu khe ang mainjima baodada phaiba. Ode mosrongbo thilabkhane, mujo khe alu waima, alu khe sisa waima, sisa khe ang mainjima baodada phaiba. Ode keraibo thilabkhane, ko mujo khe alu waima, alu khe sisa waima, sisa khe mosrong waima, mosrong khe ang aram jang ji halang dada, jilama baodada yahon rikba. Obaha misi thikhane, ebo mujo ni khlaihi nisi yahon rikba na, ebo mujo de ani lugu se. Naila dei, mujo khe naba khlaidu thikhade, nisi khe ang waithai tharma. Ode miyung thilabkhane, ai, ang de oli niya, oli baohi phaiphaba niya. Khripbo nini yahon yahon phaiphadu wanse ang de, naba mel dong baodada phailaba, thi sainsikhane. Lugurao, kharmin la eraning jamkha. Ebo kharmin jing khe sling ridu, ebo kharmin ni phrang jing slingba maindu je, dini dakhnani basain ha, muluk ha subung nongyabasi, saosi khe saosi, bede bakhla ding phuma, bede gathai phuma, oli sining baosiba. Thikhabo, nalaibo kha dengla, bo mujo ni lugu misi dongba laining, khrip ni khorosao ni madai dongladu. Habsao dongba ha, saosi khebo hamya da bao, saosi khebo hamya da thi, malai khe hamya thikhade, malai khe hamya baokhade, jani saohaning slow lari. Lugurao, ani kharmin khe hamjaokhala, ani YouTube channel khe subscribe khlaiya kho thikhade, khlaisuha. Elining ang hamba hamba kharmin labu phalangnang, nisi kisa support khlaiha, nisi support khlaikhade, angbo kisa khaja daodu. So, dinini kharmin la eraning jamrikha, juthai.